Angkihan nak ban nyilih, sing ada ane nawang pidan kaden lakar juanga. Keto nasibne Samin ane biasa kaukina Pak De uli Jember, Jawa Timur. Tau-tau suba tepukina ngalain di bangunane ane sing matongosan, Senin 1 Maret jam 1 tengai. Lokasine ento dauh Pizza Hut Delivery, Jalan Gatot Subroto Barat, Denpasar. Unduke ane pertama gati tawanga teken saksi ane madan I Putu Suardika alias Doyok. Dugas ento, Doyok sedeng negak duur trotoare, persis di malun TKP-ne. Awalne, Doyok ningalin Pak De kadena nak sedeng masare di bangunane ane sing misi raab ento. Ulian penasaran, Doyok lantas ngaukin timpalne ane madan Sahwil, sambilanga nujuang kenapa ja Pak De ento. Kasubag Humas Polresta Denpasar, Iptu I Ketut Sukadi nuturang, saksi Doyok nak maan ngaukin korban berkali-kali. Cuma sing ada respon. Korban sing masih masaut nyang aketeng, ya jelas nyangetang penasarane. Ulian curiga, ben misi maimbuh aneh, ajaka dadua lantas melapor petugas LLAJ ane posisine paak ajak Hotel Aston. Laporane ento terusanga lantas ke polisine. Sing ada beberapa menit, polisine langsung ke lokasi ngecek sambil olah TKP. Kejadiane ento masih laporanga ke BPBD Kota Denpasar. Korban langsung evakuasina ken petugase. Ternyata ulih hasil pemeriksaan, Pak De ngalain posisine nungkayak, sirahne marep kangin, keto masih batisne marep kauh. Di sirahne petugas nepukin ada matatu, pas di duur kuping sebelah kebot sekitar 2 senti. Kayang jani, konden masih tawanga apa penyebabne Pak De ane sewai-wai magae dadi tukang rongsokan ngalain. Iptu Sukadi masih sing bani main tebak, apake korban matianga atau kengken. Apalagi ada matatu di sirahne. Nah, madak ja enggal tawanga apa penyebabne Pak De ngalain. Dumogi amor ing acintya, Pak De. Tim Bali Express ngelaporang.